Aleksandr Makedonskiy, Napoleon hem İisus. Onnarın arasında ne türlü fark var hem nicä onnar benzämeer biri-birinä? Bu videoyu bitkiyädän baktıynan annayacaan bunu. Clive Lewis, Britaniyadan, Kembriçtän bir professor hem yazıcı, yazdı bir kerä, ani dünnenin bolniţaları, hastaneleri dolu insannarlan, kim hasta kafadan, ahmak. Onnar hepsi sayêrlar kendilerini büük adam. Napoleon, Gitler, Aleksandr Makedonskiy. Hiç biricii aşaa kendilerini iiltmeer. Ama İisus Hristos, açan geldi bu dünneyä, O bölä diildi. O söledi: "Bän alçak boyluyum." O kendisini aşaa iiltti. Allah olarak O iildi aşaa. Da Clive Lewis yazêr, ani bunda biz göreriz argument ona, ani İisus Hristos halizdän Allah. Zerä O kendisini taa üüsek kaldırmaardı, ama alçaldardı kendisini. Taa biz göreriz, ani Aleksandr Makedonskiy, açan dünnenin yarısını kazandı, taradı hepsini, ozaman o istedi, ona dua etsinnär, ona baş iiltsinnär insannar, sansı o Allah gibi. Amon-Ra gibi. Egipettän bir vardı orada bir put, ona insannar dua edärdilär. Da o sölärdi, ona da hep ölä dua etsinnär. Ama İisus Hristos halizdän aşaa kendisini iiltti. Öldü bizim için kruçada. Verdi kendi kanını, kendi yaşamasını, canını bizim için. İiltti kendisini aşaa. Başka ölä hiç biricii yapmadı. Hepsi isteer, onnarı saysınnar, onnara baş iiltsinnär, onnarı yukarı kaldırsınnar. Ama İisus Hristos kendi kendisini aşaa iiltti. Bizi sever deyni, bizi kurtarmaa deyni. Bunda biz göreriz fark hem nicä benzämeer İisus Hristos Aleksandr Makedonskiyä, Napoleona hem başkasına. Zerä İisus alçalttı kendisini, aşaa iiltti. Kalın saalıcaklan.